Ah, baby. Uwẹse vbe igho ne u vbe bu mwẹ. Uwẹse kakabọ, egbe wa ma. Uwẹse. Igho ni, mẹ i ti rhie fo ewan ye. Igho ni kpọlọ gbe, ọ kpọlọ gbe. Yes, now. Are you serious? Iyo ba, igho rẹrẹ ni. Ah. Ẹ o. Ẹ o, ẹ i sẹndi igho vbe rre, igho ne u sẹndi gu mwẹ, mẹ i rhie fo. I ma mobọ ni koko la, ọ ghẹ i sẹndẹ ọvbehe. Ah. Iyẹn, ẹ i sẹndẹ ọvbehe gu mwẹ. I'm okay with the one you sent before. Ọ sẹ vberriọ ni la oghogho. Eh? For that, mi a send you 100,000 naira. Ẹ o, ẹ o. 100,000, you only bring 1,000. Sharon, Sharon. Hello, baby, how far? Ẹ de o. Ẹ de o. Ọ wa ye si. Are you the one now? Ọtẹ mwẹ, a la gbẹdẹ mọ agbogbo vbe phone. A la gbẹdẹ wa. Ọ wa mu si o. Wọn se. Ọ wa fẹ fọ fọ a. Ẹri ma jẹ wu ni, ọ bẹ ti mi ko fọ. Ọmọ ẹ tu. Sharon. Ẹ wọn se bẹ. Sit down. Iya la wa. Iya la wa. O ya. Ko na hi boyfriend ẹ ki. Ọmọ. Wọ na mọ ke la. Iye la uwe ni a. Wọ na mọ iye la uwe. Wọ na mọ la. Eku ẹ dẹ mu ẹ. Iwo ne hiri wa no wẹ. Uwe dẹ ne na no wa kwa ro. Si, mẹmẹ, o, you know, Zuwa. Do ime no re kuma Izuwa no ri igho kun, o na de to ye ri igho kun ẹ. Yeah, for this matter for don settle. Eh? Yeah, o wa no. Ẹmẹ wẹ, wa sẹ bọ nọ gbe, wẹ Izuwa sẹ. Ẹ, o gbe lọ rọ ma la ghi ri igho ku ẹ. Wu wu ye wu, ati wu ye ko wẹ ka inu wu. Iwa ma sẹ vbe ye yan le sugar daddy ya ma ni ya. Mẹ na ni me be se lo ya se na Izuwa so nu jẹ. I ma wu vbe igho. I ma na izu ozo vbe je wu wu gha. Si, si. Ira wa ma gbo hin. Si. Wa no gbe ka ni ko ke wẹ ko gu ẹnẹ. Do vbe je wẹ ko wo. Ijo boyawo. Iwa yo boyawo. Okay, ẹ dẹ ra, ẹ dẹ wa so ta ma wẹ, may I give you 150 and take buy shave, want to shave your baby. Ina re 200 naira nọ. You no shave baby. If you shave am, mo check am go la wa bi age. Wẹ gele gẹ do shave ẹ. You know wẹ, 150 ni ya de shave, si ya shave baby. Ah. Ni ẹ te shave. Ehue mo nu mu wọn bọta. Okay, you Ọ ni mu wọn bọta, ehue mu ẹ. You shave am, I'm doing my way. Awa do dosa gama wivi. Ma shave, dosa gama wivi. So you don shave, no test this thing na go down when you are la or me I just test. Nu den fa so na go de mi do ya no gbe, mi ni baba ya no gbe fa da ya vbe bed. A woman that we fa. No do mu la mi go to get you, ma. Woman that we fa, what about? O me ha ma. Gie na gha kha o. Gie na. Ni ala ko se. U ke bi a se no bi ya de gbe mi o wo gba me. Inu wa le wo na kha o. U na le bi ju ele le. U na bu mi a de wa. Mama so ba kino kino na. Wa miẹn nian, uki wẹ ọyọn ne gbu iwe ba sẹkẹnda. Ya de gbe su emwi yọ, wa miẹn ne ọ gha ye ẹre nọ. Wa gha mẹ gha gbọn nẹ, tie mwẹ do wa. Wa wa sẹkẹnda ye, u gha sẹkẹnda ye, wa miẹn nian wẹ. Wetin dey worry this girl? Wetin dey worry? You no want make I test this red pawpaw? Ike na, ekwe ma. Maybe the girl get body odor, na make am dey hungry. I me ya, inu mi yẹ gẹgẹ ni. Ọna ọmọ ma da, ọmọ ma sọ. Okay. E dey na, e dey, e dey, e dey. I'll be there soon. Iwe gha do mi o se one kpa area na. I'll be there, e dey. When I move there, don't still pay the money to account, not pay. Sato. Ah, okay. How far now? I dey. You just come, you just stand for outside. Na outside you first dey stand if you come see me. We wa dey busy now, we ghe do mi o. How far now? I just dey, I just dey. E don tey o. But then name meme no be so. You no dey ask of me again. No, no be say I no dey ask of you. I get it for mind. Let me be console now. You see my your run come, no say a contract here and there. You know say that time when that my guy wey enter una like your webo. Now where is that muja ko now, ya we una. You there I tell you now. Okay, yes now. Now ya we una. So by the grace of God, iwinna dey we ne we go ne. Okay. Obo bi me me je. By the grace of God, I dey we. A contract na we do dey yo. Some contract from government na we do dey yo. Yes. So na we do do to. Ah, na we do bọ owa, e vbe bọ owa nẹ. I ma he ki wa na. Na we do na we ma kheke we ki we. You need to be aware. You do we are wa ni. Na we ki wa na vbe month ending na. By next month ending, I vbe rhie okhuo. Yẹn wa rhie ọ khian de. Wa rhie a video wa vbe gba. I bọ owa nẹ. Sato, wẹ bọ owa nẹ? I bọ owa nẹ, ya vbe rhie okhuo. Wa vbe rhie okhuo? We from where? Sato. Eh? Yeah. Eh ya. Eh? Yeah. Yarre, yarre, come. Yeah, okay. Ni ko bọ owa nẹ? I bọ owa nẹ, I bọ owa nẹ, everything is okay. At least, when you doing better, at least it's okay, at least. Wow, oh, wow. Wa vbe rhie okhuo ba e. You go buy now. Like, you know now, this life is, ah, well, I can't move down here. Eh? You have to wait for anybody. Ya rre, ya rre. How come? Ya rre. Yeah. Oh, how far now? See, where you know, we know, we know, we are more couple go. How far, my. Okay. Ọ shi pẹre, ọ shi pẹre. Ma we wa discuss. Okay, okay, ọ shi okay. Pẹre. Okay, wa la ẹrọ ni. No problem. No problem. Wa rhie okhuo. Yeah, boy, call go better at least. If boy, no, you fence, emi ya rọ bọ, emi ya rọ. Emi ya vbe rọ. Ah, Sato, wa ya o. Ah, me, under 6 months, me, as my Africa be, but I will still build my house. No wahala, no wahala. Even one rene na ugu, because during my marriage, I wasn't any day. I just come, come, you know, time away. Yeah, no problem, no problem. Contract. We are, no scam. Problem i rrọ. Problem i rrọ. Domo, domo. Kọyo. Kọyo. Ya rre. Okay. Ya rre. You have to be called. Now, you know, number where you, now, before. Where give me no be me. Ipalaga from Akere, 100 na khian na, around with WhatsApp call, video call, abeg. The number where me say that, call it. 08035. 35. Okay, okay, okay. Well, I'm grateful, well, na been see those, okay, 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 I call you. Yeah, I call you. Yeah, I call you. And before then sha, I call you. Your account number, maybe send me here, yo. Let's see. Okay. Don't worry. You get, like, yeah, mom, you have Okay. A site. Okay. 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 Yeah, cool. Bye bye. Yare, yare. Okay, no I will come. Okay. Yare. Come. I, Esato wa bọ owa nẹ. Ukpo na wa gba vbe 39 years ne I ke mudia khẹ ẹbọ ẹre na. Wẹ ne Edwin ni, ọ wa si mẹ ghi ye kevbe iran na. Today he go ship am, tomorrow, they never fix the plate number well. The horn wey dem put for back no dey loud pa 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 like that. This one na excuse every day. Edwin na nọ wa yọ. Wẹ ne Edwin e fuck mẹ up. Wẹ ne Edwin e ọ eghi e fian gu. Wẹ ne e fuck mẹ up. Ije, egbe nọ mẹ ya wẹ winna na vbe devil to vbe yan. I don't wear you late come. Ovbiọkhan wẹ kneel down for his son. How? Edwin na nọ wa yọ. Edwin na nọ wa yọ. Ena kun isi ghi eke. Se Sato wan marry. Sato. Imẹsẹ na rria ne usi. Iran na imẹsẹ. I. Ọna vbe rhie obọ mwẹ ma imẹ miẹn. E sugar daddy na ma sugar daddy. Ọni ma, ọni ma de mi abo ya gbe bu. Ya ne 2000, ma na de 500, ma de ne 2000. I gha gbo ni ya. Edwin nọ vbe mu mẹ khian ne ma ghi vbe miẹn Edwin. Hell! Agbọn lọghọ. Ẹki. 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 Wo isi na gbọnọ khian nọ mẹ. Wo isi e. Ẹki, vbọ sunu? Vbọ sunu, ọ ma sunu na. Emwi ya sunu. E sugar daddy, ọ ma sugar daddy. E boyfriend nọ rọ, ọ ma boyfriend. Ya ne sugar daddy go na. Iye 2000, 1500, 500. No, I wa da mẹ sẹ, no, I wa da, wẹ ne 150 mẹ, I ya de shave stick, ne I ya shave. Ọna wa ta, wa de si bẹ a. Edwin ne ma miẹn Edwin, ya call Edwin, efoni ye kpi. Ya tie vbe WhatsApp, Facebook, ọ do block mẹ ne mẹ. Wo si agbe kẹ na ha mẹ. Sọghe Edwin nọ rua e. Wa sọghe Edwin nọ rua e. I no si e. I ma ne fua pick call wẹ. Mẹ rẹn ọnrẹn. I wa rhie uwẹ Sharon, I wa sẹ uwẹ Sharon. I na wẹ ne I la owa. Mẹ I wa khian, ọ make video call. Iran vbene okpia wa sa kpo giẹ. Kidọ ikẹ ne ọ mu unu yẹn unu vbe phone. E Sharon, ọ make video call. Wẹ da vbe ọ. La, ẹ wẹ Sharon, ma mu wẹ, ma mu wẹ. Wẹ siẹn egbe, siẹn egbe ogun ẹguan. Mẹ I sẹ ke ne ọ ye. Nene okpia wẹ iran send igho giẹ, a i na wẹ ne I sikẹ iran. Mẹ I wa sikẹ ọre, ke sẹ ọmwa ni bẹghe. Ẹki. Sẹ ẹtin unu sẹ emwi. Edwin! E Sharon ghi date. Igwe tun. Cynthia, ka o mudia nẹ, vbe ikpoghu aban, orhiọn mwẹ rre emwa, ẹmwẹ ne u tama, ladian egbe te ma ọse. I wẹ Sharon na gu Edwin guan. Ọvbokhan vbe ẹre uwa rhie obọ nuẹn vbe phone. Edwin mẹ. E Sharon vbe Edwin. Edwin wẹ iran send igho giẹ. Wẹ ya sunu, wẹ ya sunu vbe. Ẹ wẹ mẹ hian nọ. E Sharon ya mẹ da bed mi ẹ. Wẹ mẹ hian nọ. Wẹ mẹ hian nọ. Hey. A surprise mẹ o. Ha. Hey. Hi. Cynthia. Cynthia. Hello. Ọmọ de na, ọmọ na wẹ ya call Edwin. Ẹ ju ẹ connect. I na rhe nọ be, I na rhe nọ be Esabọ. I na ya call ẹ. Ibun nẹ. Ẹdẹ ẹgọ na. Evba ni wẹ na fẹ kukpe. Mudia, wẹ na wẹ sẹ ẹdẹ ẹgbẹ. Mudia, mudia. Ah, vbene kue mu. Sharon, erha uwẹ vbe sẹ. Sharon, erha uwẹ vbe hoho ua. Erha uwẹ zẹ mẹ te ọ ma gbọn wẹ hin. So akpọ ma kpa ba vbe erha uwẹ gbe Sharon. U wa le ya fo na, u na wẹ mu khia ti wẹ na na. U wẹ da wọ sẹ wẹ ni kẹ, ọ ma da mwẹ, u na wẹ mẹ ki. U na ya sẹ ke ni mẹ je Sharon. Erha uwẹ je. Oh. Cynthia, irẹn wẹ ẹdẹ ne u sẹ owa mwẹ, e video call ne u ghi do gha vbe make na wẹ ọtẹn mwẹ ne okpia mwẹ. Irẹn wẹ a ta mẹ ki. Sokpan ọkpa nọ, I wẹ ne I hama wẹ. Ẹ i re na u miẹn ẹre ne u ta, I wẹ ne I ya rhie ibude, ne I advice. Sister, la owa advice egbe. I ma ni dee, boy, ọ wẹ na, imẹ ya rẹn wẹ, okhuo gha mu sẹ egbe, ẹ i ya miẹn otọ. E boyfriend ọ ya miẹn. E boyfriend rẹ uwa do rhie khian. U mwẹ okhuẹ. A ma i vbọ dọ, ọ wia gualọ. Ejọba lẹ do. Sharon, gu wẹ a ti wa khian ogiẹn obọ ne ọ wa zẹ muẹn ye uwẹ. U na wa gha ore, ẹdẹ ne ọ wa zẹ muẹn ye uwẹ, Sharon. Sharon, iye egbe ma vbe sa, u vbe siẹn etuẹn. U ma vbe siẹn. Ẹ mu wẹ zia. Ẹ ne ọ gele zẹ, ẹ ne ọ gha wu ma wẹ gbele ne ọ ma ka wu ne gie aban. Sharon. Ẹki, ẹ vbe ne u ru ẹre, ọ ma gha effort mwẹ nian. Eh, u ma miẹn edẹ rẹ ọni ne u rhie efọn mwẹ ya call ọmwa ẹvbo ebo ni. Ọ ma mu. Ẹdẹ ne edẹ rẹ wa hiẹn vbe odẹ ne ọ wa call mwẹ. Ọ i call mwẹ, a na khin. Ọ do gha gie egbe, gie egbe. You know, oh, boyfriend Ẹki. A wẹ ọ ghẹ ẹ rhunmwuda ọni egu tie mwẹ. Wẹ ni egu tie mwẹ wẹ, e WhatsApp DP mwẹ, ọ wẹ picture ni ẹ miẹn vbọ. Rẹn wa like ẹre. Ọ wẹ ne I la wowo, ne I send account number mwẹ rre, irẹn ya credit account mwẹ. Ẹ na wẹ okay, no problem. Ẹ na send ẹre gie, ọ na send vbe 50,000 naira for recharge card. Ọ gha wẹ nẹ Ẹki, wa wẹ. Sharon, wa te now? So mo na transfer 50,000, mo gbọ mu ya de recharge card, no gun gbẹre ke no je wa ni. Me iba me ni wo se. Ah, mi a tu ma wo wo Sharon, ime wo. So okpia no ri wo me. Ne ovbi eja mwẹ vbe ya ghọghọ, sẹ u na miẹn mwẹ re. I ghẹ du ne boyfriend mẹ ghi zẹ yi mẹ re, rhunmwuda I rhie phone wẹ ya call ẹre, u na miẹn mwẹ re. Sharon, wẹ sẹ. Gu mẹ wẹ ọse wa vbe khin, e boyfriend wẹ. Gha gu mẹ, I ya ta. Ne I ya khama o. Uwẹ sẹ Sharon o. Uwẹ sẹ, si akpọn mwẹ wẹ re. Rhie vbene I do gha lele wẹ gbinna. Rhie wẹ te ima ne egbe mwẹ. Ẹ vbe ne I sẹ na, I khẹ do gha gbinna ye boy. I gha lele wẹ gbinna ima ne egbe. Uwẹ sẹ. Eh, Ẹki vbene I vbe je. Mẹ gua gbinna ye emọ okpia nẹ. Ah? Ikpia ya kpọ vbe ya. Eh, girls mẹ ni dey full everywhere. Vbe ya gbinna ba. Ah, ọ wa ma. La wẹ nọ rre wa te. Ọ wọ kpa gua print picture ladian vbe social media. I gua kpe, ya i so gua. I ya kpe picture Edwin ladian vbe Facebook. Oviẹn gha tua, uwẹ Edwin, I ya mu ẹbọ gbe. Ọmọ ẹdẹ gha mu, I gha gha khara ẹbọ ye uwẹ Edwin. Ọ wia o, ekene I rhie na ya gha ru wẹ Facebook, I gha mu ẹbọ gbe Edwin. Edwin mẹ miẹn ni. Ọ gha rre Edwin ka vbe miẹn ma wẹ ẹgbọn vbe Facebook, ọ ka na fu egbe. Vbe yu agbọn de egbe mẹ, agbọn vbe ma wẹ, wẹ. Wan re. Agbegbe. Sharon. Eh, Sharon. Akia gbẹtẹ. Dia. Wẹ mẹ rhie miẹn ọmọ emu. Kẹ ne ikpia wa vbe social media sẹ. A Sharon. Iran bun gbe, unu ọka sẹ TV o. I ma ko vbe si a ye ivbi ima ni dee. A Sharon. Ne uwẹ do na ọma nian. Agbẹtẹ gha khian gua. Ọma nuẹn. Akia. Ọ fu a je. A rre ne u je o. Nọ fo na. Nọ fo na, edede fo ma ma sa obọ wẹ vbe a te ya ru. Ẹ ya gualọ ghẹ ke ọkpa ne u vbe gue ya khara ne ọ vbe a rhie igho nuẹn. A zu ọvba ghẹ, ọ ghẹ ke ne ọ rrọọ, ne I advice, ne I rhie ibude nuẹn. Uwa go bọ wẹ rhie a print picture rhie a vbọ nọ na. Ọ wẹ vbe ikpia ya na miẹn Facebook ya mwẹ ẹvbo. Eh, ẹnene picture ne uwẹ vbe ta u khian ya print na. Eso rrọọ ne uwa vbe print, u rhie sẹ ọda baba. E baba vbe winna ye ọhun ne ọ vbe khama ẹre wẹ, oh no na, ẹmwẹ emwi rhọkpa, chigbẹ no dey with this one, na dry bone. A i vbe short, wọ short na, kẹ ikpẹ ne vbe gele na. E business na kpẹ ni ke wẹ, ma wẹ sẹ mẹ, ọ wọ. Hello. Edwin. Ah, Edwin, mẹ ọre fun ogie, ogie. Edwin. After 40 years wey I don take wait for you, Edwin, u ma gu mwẹ ru ẹwinna, u ma gu mwẹ ru emwi ovbe. Edwin, mẹ ne wa mudia khẹ imọto, wẹ wa da imọto gu mwẹ ne I ya ru cab. Edwin. Hello? Hello, Edwin? Hello? Edwin fian phone. Na me Edwin just dey curse like this. Me Edwin wa tie ẹbọ na, tie ẹbọ na, ọ na wa fian phone. My old friend fail me, friends and family turn their back on me. Edwin, hia ji mẹ fian. Agbọn ghi mẹ. Ọ wẹ iyẹn kua. Edwin. Ọ wẹ iyẹn kua. Agbọn mẹ Edwin mẹ rre agbọn. Ọ wẹ iyẹn kua. Emọ ji mẹ. I na rhie igho vbe ya print picture Edwin ladian vbe Facebook. Agbọn mẹ Edwin. Agbọn mẹ. Edwin, okun ọgbẹ. Wọ gbẹ. Okun ọgbẹ Edwin. Edwin na si mi a, ọ lele Sharon. Okun asakha. De te gọ vbe vbe nọ na, ẹ da mwẹ, ọ sẹ mwẹ. E Sharon, ọ ma gbọn vbe ni hin. E Sharon ma sẹ. Ọ ma gbọn Sharon khian. E Sharon ma sẹ mwẹ a. E Sharon ma gbọn ni khian. E Sharon ma sẹ mwẹ a. Ọ ma sẹ mu wẹ na. Ọ sẹ Sharon ya le. Isi. Wa miẹn Edwin. Okun asakha. Wa miẹn wa bọ mu je ni Edwin. U khian deghi ye. Ise o. Ẹ, u wa deghi ye ke. Ise, ise. Iye gha mu wẹ ke wẹ bu ade. Ọ wẹ iyẹn kua. Ẹ, wẹ bọ mu je ni wẹ gbọmọ wẹ Edwin. Ọ wẹ iyẹn kua. Agbọn kegbe ma wẹ. Iwẹ wa ya mi to bẹdu. Ọ wẹ iyẹn kua. Iye kẹkẹ ka du bẹdu wẹ ade. Awa kua. Ẹ wẹ gbe ma ẹ. Ise. Ise o. Ise. Ise. Ẹ dọ hian se. Ẹ fẹ mọ a gbe kẹrẹkẹrẹ o. Ọ wẹ ne wa gbe se kiri. Wa kan mẹ kan o. Ana hin. Ana hun ma ẹmwẹ, ana hin. Hey. Unu ma rre emwa. Hey! Ana picture na. Ana Edwin. Unu dana, wẹ ọnrẹn. Hey! U susu na. U da ẹgbẹn mẹ ju ni. Ẹ, iti ọbọ nẹ, ovbi mwẹ na khin. Ovbi wẹ. U gu u da na. U wa to si ovbi wẹ nọ. The one eye when I get, ẹ na khin. Ovbi wẹ nọ. Ovbi wẹ na khin. Ọ wa vbe ma vbe uwa vbe ju ne uwẹ ya gbisi ẹre rhunmwuda agbọn i de ẹgbẹn mẹ ju. Okwa sokwa. Agbọn ghi mẹ ju. Awa na yan gbele. Awa na yan gbele. Iti ẹbọ nọ ma ghọghọ, wa u do de ba vbe iti ẹbọ nọ ma ghọghọ. Ẹdun na si mẹ, ọ na lele ọse mwẹ. Ọse mwẹ ni na. Ọ wa rhie picture ọghẹ, ọ rhie a rrie ọghe ọbo. Ọ khuo yan vbe zẹ uroko. Hey, wa gbọn ya ma ẹn. Lahọ. I wan beg you. Lahọ. Ẹ i tie ẹbọ nẹ, wa gualọ iran rrie orisha rọ vbe lahọ. Na mi born am, ovbi mwẹ nọ. Ọ na kpa wa vbe mwẹ, the one eye when I get, ẹ wa na. Eva rhie wẹ sọ. Gbagbe, gbagbe, eva rhie wẹ sọ. Gbagbe. So na dey cut my pikin for my behalf. Wo bi, ebo ẹ na. Avbe imẹ na ghi, ọ na bu uwa ni vbe gele. Ọ na me 2000 rre mẹ. Ima. Eva, gia, gia. This one get the money. Gia, gia, fa. Gia, me do. Hey! Eva, la, eva, gia. Erriọ nọ. Evba wa ru ne ọmwa, a ru ne ọmwa. Ọbo ni gbọnmwẹ ọkpa gia ya kpolo. Ẹhẹn. Nene o. Hey. Ikpian bọ, ẹ gia ya nẹkun ọmọ, awua nọ. Ẹ, ghe mwẹ, owa mwẹ je, wa kporo sugbo mwẹ. Ghẹ ghẹ ẹdun, lahọ, owa mwẹ je, wa mu ẹmwẹ yọ vbe obọ. Ẹ, ọ vbe ọ si amẹ, ọ si oni. Ẹdun, wẹ ọ khian ghi na ye ẹmwẹ nian, ẹ? Vbene ọ vbe erriọ ha? Ẹhẹn. U te sẹrriọ wẹẹ, u gha muẹn usugi igho gie Sharon. Sokpan ọkpa nọ, ovbi ẹghẹ ne ọ ma kpẹgbe na, u nene do fi o, fi ekhọe werriẹ. Awa! Vbene ọ vbe erriọ ha, ne u la vbe ogbo. Ẹ, baba nian vbe ne igho. Wa ghe ọghe mwẹ je o, uhunmwu na gie mwẹ ẹ i rrie. Igho ya fẹ ne ẹdun ghi mwẹ, wẹ bu ya fẹ, fẹ, fẹ. Okhuo na, ọ gha khian mu, khian mu, khian mu. Rhunmwuda wo. Epa la. Epa la, a na khin na yi. Epa. I ma khama wẹ. Be na di. I ma khama wẹ, e picture gẹ. Hey! E picture gẹ, ma khama wẹ. Na another picture be this one o. Tell me na. Ọbo, ra ẹ. Ọ na picture gẹ me. Oya, ọbo, ra ẹ. Ọbo de lose awa rẹ, ba, ba, ra ẹ. Ọbo ra, a okizo. Ra ẹ. Very o. Very o. Vbe ekpita mẹ ghẹ, ọghe ọbo, igbọnwọ ọkpa gia kpolo, u wẹ rhie a dee. Eh, baba, u guan sẹ, baba. Ẹ ko. U guan, ya dee, u ya guan. U guan sẹ. E fi erriọ. Baba, I tama iran. Tama iran. Heu! Lare, oko, I ma ẹmwẹ dẹ. I ma kporo sugbo vbe. Na my boy be this one. That, oh, you mean here? Ọ ma kan mẹ, ọ wọ biẹ o, ọ yọn biẹ o, ọ ma kan mẹ, u na mu mẹ ẹ iye. Eya! Tamara. Oko! Da egbe ghe. Come here. Come on, come on, brother. Come on, brother. Eh, ọbo ra, la ugbugbu. Ni ra. Ẹ ta ghi fa nẹ rẹ. Ọlọghọ vberriọ. Evba u gha la nẹ. Ẹghẹ mu gbe lu ọ vberriọ. Na lahọ. A deghẹ I ra ẹn, ra, I ra ẹn. Ẹ i na ye unu vbe obọ kẹkan ya ta yeye. Rhunmwuda, ẹwe, ẹ sẹ ọgua ediọn wẹ rhegbe, awua nọ. Wa ru sẹ vbe oko, I ma rẹn vbe iwinna, a mu bu mwẹ. Na me born am, ọni ma kan mẹ. Wa ho ni ra ẹn, emwi, egui, ọkpa, otegbe, ya fẹ na gbele, ya wọ na emwi, a kan wẹ gbe gbe, a kan ya ra ẹn. Wa mu egbe ra. Yọ, ọ mu ẹn. Ọ gbegbe nọ ya, wẹ ya vbe ya dee. Eh, ọbo. I'll tell you. What did mama say? Yeah, yeah. I'll tell you. Yeah, yeah, yeah. Yes. Ọbo, no be you I wan try. U gha damu ẹ. Ẹ, u da wẹ da. U gha damu ẹ. Yes, sir. Boy, u da wẹ. Tare, ọmọ. U khian wẹ, wẹ na da je vbe ni, ẹ na nia. Baba. Ada ki fa ne, baba la wo rẹ, nu ki ẹ sọ bọ bẹ. Okọ mẹ. Okọ mẹ. Iwa ghi ya e, a ghi ya e, a ghi ya e, ọmọ, e da ghi ya e. So, udu wẹ, udu wẹ, Ẹdun ẹna ẹzẹ imẹ, ẹ lẹ dun ate gun ọrọ igu wẹ, abi, na me go kill you. Wẹ na ra ẹn. A na khin ko. Ọ wẹ, ovbi yẹn nọ. Na me born am. Ovbi mwẹ wa nọ na, my boy be that one, na me born am. Igho ne ọ rre igun na rre gẹgẹ na. Dẹ vbe ẹdẹ ne ya kpita wẹ ọbiọmọ, ẹmwẹ na gbe oya sọn. Ye rua ne u gun gbe. Tuma nọ, oyẹ, e wa fi ghala nẹ. Ẹghẹ mu bọ rọ vberriọ. Awẹ nọ ni awẹ nẹ. Ah. Erriọ nọ nian, eva unọ wa, unọ wa. Yọ gulusa. Vbene u so, vbene u ture, erriọ ture luẹ. Wa na bi ra ẹ. Baba ra ẹ nian, la wo wo. U gha fi ọgọ ni, u gha fi ọgọ ni, ọna ifi sẹkẹ awu. Ọbọ ẹ. Ẹ dẹ ẹ. Ẹ u da wẹ na mọ. Iba ẹ ne gbe vẹ. Ẹ u da wẹ na mọ ọgọ. Ẹ, emwi bun. Na dẹlẹ ya gba gbọmọ na ye mwa. Ọ vbe a ma zẹ akhian wẹ ifa gbua, ọ vbe na sa mẹ ne ẹnwẹn. Akhian ra nian, emwi bun nọ lele ẹkhian, wa mu egbe ra. 50,000. Ukua. Ẹ, baba, ya sa, afianma ẹrọ, ya ẹ. Kigho kigho ne uwa ya dẹlẹ emwi ne uwa ya rẹn, I mu egbe, baba. Ọ na gha la yan otọ rre nẹ, ya mu ọvbehe rre. Eke ọnọrẹn ọmọ agbe. Uma o. Ẹ o, wa mu ọvbehe rre. Efi erria. Ọ na kiri wẹ na kpẹghodo. Ẹ ne mi na vbe. Sharon, ọmọ u gha da wẹ mọ tẹmwi ya tẹmwi nọ, wa mẹ ne a ru ẹ. U na da wẹ. I gba na ru wa kpa. Ne odima vbe gbe, ọ te gbe ọdaze. Ẹ, iwinna ni ima ya na hin na. Ọ wọ sẹ. Iwinna ni ima ya ye, ẹ na hin. Ah. Egbe ọna mi. Yọ mọ. Kigho kigho nọ, ọ ye, ọ sa ya wẹ, ya wẹ, ya. Yọ gọ, yọ sọ, u gha fi ọgọ ni. Bros, sẹ a rẹ tọ. Wa sa. Ya sa, baba. A wẹ mẹ ghe vbọ. Wẹ sa. Da ima deghe ma rre mu. Mi a yo khian kan. Bros. Bros. Uwẹ. Bros, lao, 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 no va. Gai, wa gai gbe ku nia. No, kara ne, kara. Gai gbe ku nia o. Kara ne. Ni mother wia? Baba, la wo. Ni mother wia? Baba, la ru da me la wo. Ru da me, ru da me die. Chairman, kara ne, ko. Pali veri. Ose, baba. Nyamo! I go kill you if you no do am. My own friends, my friends and family turn their back on me. Larry, ẹ dẹghe sikẹ mẹ. Ẹ dẹghe sikẹ mẹ. Ẹ dẹghe sikẹ mẹ, wa wọn ni wẹ na. No just near me at all. No just talk to me after everything wey you and your pikin do me. Ẹ dẹghe gu me gbọn vberriọ. After everything wey you and your pikin, wey una put my life. After 40 years, Iyamudia dey do it. Make God help me, make God help me. If you do it, tell my phone. No just near me o, because you just see me so, I be like who get for your eye. Me be like who get for your eye. Eh, imọ Ẹdun, imọ ere Ẹdun. Eh? Ẹdun, I'm going now. Ẹdun, after 40 years, me Iyamudia dey do it. All my mates don succeed for life. All my mates don do everything wey dem suppose do for life. My mates don do anything wey dem suppose do for life. And that thing dey here. And we say e no go help me again. Wey no Iyamudia for 40 years. Wey me one? Umẹ wan, de tu mwẹ wan. Ẹdun igbodu nuẹn fo ne a ma i wa ọgbọn ne ọ ghẹrẹ. Ẹdun na wian dọlẹ dagbọn uwẹ yi. Mẹ ne erha ọmwa mẹ dagbọn imẹ, a ma i wu uwẹ ne ọ sẹ. Hẹ! A ma ye dia kẹ kherhe. So, Ẹdun na khama uwẹ wẹ, iran dọlẹ dagbọn uwẹ yi, wẹ na wa ghọghọ. U ma rẹn ghẹ du ẹbọ ne iran wa te nẹ kẹ emwi a dia, ọ wa lele a dia agbọn, emwi ughẹ, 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 ọ wa ughẹ ẹre dagbọn. Ya ghe owa ne ọ yọ, ọ ma bọ fo, owa ne ọ bọ mẹ, ọ ma bọ fo. Eba ọkpa dọlẹ, ọkpa dọlẹ ko wa yi. Ẹdun gha khama ruẹ wẹ, iran dẹ imoto guẹ, ọ ka dẹ exhaust mu guẹ nẹ. Ọ ya wu ya, ya gualọ imoto nọ, ọ la. So you believe Ẹdun? Ẹdun wa vbe Ẹdun ya wu mwẹ. Ẹdun wa wu ya wu mwẹ. Vbene mẹ ru uwa sẹ, Ẹdun, Ẹdun first girlfriend, na my house for sex am. Na my house for sex am. Vbene mẹ, all the money wey I get, I put am for your head. That's what you have been costing to me. Ọna ghe a sẹ, emwi mẹ wa suẹn na. So Ẹdun wa sẹtin miẹn ọnọwa esi mwẹ yọ egbe. Ọmọ, gha wa wa lọ mwẹ wa nian, u gha rrie ẹvbo uwa, u ya gualọ otọ ne ọ khuala ya fi ọre ka ne u ya mu ugbo, rhunmwuda, ẹ i si una, ẹ i tu ẹtin wẹ winna nian, ẹ i tu a sẹtin ye school nian, ẹ i tu a sẹtin burst pipeline, ẹghẹ ne a tie avbe suẹn, ẹ i tu ọvbe sẹtin fi osisi, a rhie igue ẹvbo uwa, odugbo gie ẹvbo odọ. Wẹ ko ya gualọ ugbo a mu, ya gualọ otọ na mu ugbo, bu enogie ne ọ fi otọ nọ ya mu ugbo. Hey! So wẹ te ya ko ẹghe tu ya dọlẹ tu, ẹtu ẹtu do ọto better ta gbu wẹ. Ẹ wẹ ye na gọ vbe mẹ o, ẹ o. Ọ ma vbe gie a ta ẹtu, ẹtu emian ne ọ vbe mu rhie dagbọn ẹn. Ẹtu izẹ yi mẹ fo ne ọ ma ẹvbo uwẹ ne ọ si ọre. Ẹ o. Ọ ma o. Ọmọ wa ta lọ wa jẹ. Ọkọ nibi ọsan ni a ma na la ya de ma sọ. Wẹ a, Osanobua ọkpa khian, uwu fi wẹ rẹrẹ, you don change. Ẹ, wẹ ke yan wẹ ke mẹ a ru wẹ. U change nẹ. Change ne u gu ya. Eh? I ma understand, u khian la winna. Eh, la winna ni, ni winna, ọ ka la, ni winna, ọ ka winna, ne u ru ki nọ khian dee. A mi ghe obọ wẹ a. We get money for your hand. Ẹni ni winna, u khian la winna, u khian la winna, u khian la winna, ọ na ke dọ ra dee. Wa call mẹ wẹ egbe. Oh my God. Eh, u change nẹ. Wẹ change ne wẹ gi mẹ abeg, wẹ rhunmwuda obọ a gbudia aro a mi ghe. Change, let me see. This my two eye. Eke ya ghe wẹ, wa change. I ghe wẹ. Osanobua si wẹ. Wa la winna, wa gbe call mẹ wẹ egbe. Ẹ yu ka ta, u khian la winna. Nene winna, lu la, lu la, lu la, u miẹn emwi rre ke vba rre a. Wa la winna, la ọni, a la winna. La winna, wẹ pray this up, blessed, comot from my phone. Egẹrẹ wa vbe je gbe inu egbe uwẹ sẹ, rhunmwuda, rhunmwuda wẹ ka wa khin. Ẹdẹ ne mẹ wa bi uwẹ, ẹdẹ ne mẹ wa rẹn wẹ rhunmwuda wa khin, rhunmwuda. Ẹ, ọ sẹ iye ọma na bu obọ ẹn nian, iye ẹre wọ dọ nian, iye ẹ fi ya ya lele oge, obi iye wa ni zẹ. Iyẹn fua khin iye, iyẹn fua ya khin iye. Osanobua dọ fi wẹ rre unu ta na. Osanobua mẹ a i nian ne ọ ya fi wẹ dagbọn wẹ rre, ẹ i wẹ ne uwẹ ta wẹ a fi wẹ rre kọ. Wa ye unu wẹ ta, u ye vbe fi wẹ rre na, wa te ibi wa wẹ.